Lavnav tir taeq. Teumirnae nar, ngaqma nae baw nga dui nar ngaq ghaq lawr. Maqkaq ghaq nae baw nar smr ghaq laer lawr. Aerkhawf ni, aqda tiqtaq ghaq taef mir-aer khoerjeq jeq laer mqpar tser pav ma lawr. Yawqha-euq maernmr taef mir lawr. Ngaqda nar, miqghaq smr ghaq sheuq ghaq lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nymrjir tiq ghaq jawr-eu siq aqma teughaq nar, zaq maqjawr-a lawr. Aerkhawf ni, ngaqma baw ngaq nar aqyawf le cu ngaq lawr, cu cu lawr-iq. Khoermirnae nae ngaqma heu nga dui nar yawdaef daefle-euq-aq, aqgar nae daefle nga laer nar, aqyawf nar baqgawr kaq-anr daefle ngaq lawr. Baqgawr kaq, baqgawr kaq laer aernar-awq, siqnya deuq siqnya, maqsiqnya deuq maqsiqnya-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, baqgawr kaq-anr daefle nga laer nar, heugar nae daefle-euq nar, ngaqda nae yurdanq dzaq nga lawr. Nar aqyawf paeq-eu maernmr nga dui nar, ngar circuiv siqnya ghaq ngaq ghaq jawr nga lawr, ngaq ghaq. Aqli nyiq li laer ngaq paeq-aq ghoe-aer ma. Arnar, ngaq muiq nyiq, aqbur nyiq ghaq laer, aqbur smr ghaq laer nga lawr. Aerkhawf ni, ngaq nae gaq-eu ghaq lawr-iq, tiq ghaq ngar mqpar daef mae, shirjir mae lawr. Ngaqma teughaq nar, tiq ghaq daef-a, tiq ghaq nar-eu gar huq gar kaq jawr-a lawr. Ngaq paeq-eu ngaqma-euq aqnyir lawr. Nar aqnyir nyir saq ghaq nga dui nar ba, maercav tar jawr nae shir-aq laer aer-a lawr. Ngaq paeq jir maqya irmawr-aq lawr. Aqjeq mirnae laer nar, tiq ghaq tir ghaq teunav nav-aer maqbuf tir-euq mirnae lawr. Arnar, ngaq paeq nga dui nar maernmr yaef maernmr-aer lawr. Yaef maernmr nga dui nar ngaqma-eu gar aqyawf lawr, aqyawf-euq paqpaq jirjir jama lawr. Laer gar maqkuv ler maqya lawr. Aqyawf daefle nga dui nar 2278 khof bae daef daef lawr. Arnar, aqmyan kawv lar nar, ngaqda nae-aer yurdzaq nar, heugar Kaiq meuq-eu ur nae nga dui nar, 42 khof kawv lar ngaq lawr. Yawf-awr 42 khof, 42 khof kawv nae ur ngaq lawr. Nar-aq gar jawrle-eu khawf, 42 khof kawv lar ngaq lawr. Yawf-awr gar jawr ur le lawr. Arnar nymr, ngaqmaf nga dui nar-eu ngar sanrkhof tawq-anr nae jawr-eu nga dui nar, ngaqda nae jawr nae nga dui nar, 40 khof tawq nga lawr, gar bof-anr mae lawr, paq ghaq lawr. Arnar, ngaq paeq-aq, Kali zaq geuflar nae jawrlar nga dui nar, gaqla bala nyiq siq 20 siq-ir bae, 2562-ir bae geuflar ngaq lawr. Nar aqyawf janlar-euq heu nga dui nar, janlar-awr nae aqyawf tiqkhaeq geuf nar, ircuf shawr-aq lawr. Yawf-awr tser khof gaqla bala khof siq-ir bae, 2562 khof bae shawr ngaq lawr. Maqmar mar nar, 2 khof jirjir maqbyan lar ngaq-a lawr. Khoermirnae nae yawqghaq nav-awq. Aqyawf-euq zaq hawr-eu aqyawf-euq iqpaq iqma deuq dawqtawv nar, aqnymr nar, aqtsu nar siqcu jawr-a lawr. Aqtsu nar siqcu jawr-eu. Aqjeq mirnae nar, siqcu jawr nga dui nar, tiq ghaq nyiq ghaq siqpaq-eu mir-a. Khof ghaq taef gar nae siq ghaq dur jawr-a laer nar, kharcaev tiq ghaq kharcaev tiq ghaq lar, aqjeq mirnae nar, arhuiq manyir laer baw mir-a lawr. Khoermirnae siq ghaq jawr-a lawr. Awq nar, naq-anr saqpar-aer nga dui nar, iqma deuq-eu zaq nga dui nar, iqpaq iqma-euq huiq-eu khoerjeq lawr, iqma nga lawr, aqyawfmaf-eu, aqyawf-euq aqli-euq huiqma deuq-anr bae iqma laer kur nga lawr, khoerdeuq nar smr ghaq laer nga lawr. Aerkhawf, khawf dawqtawv aqyawf-euq nymrlaf-anr deuq nga dui nar, 21 ghaq nga lawr. Marmar nar, 58 ghaq jawr nga, ngaq paeq jir coeq le lawr. Heu mirkhanq-anr khanq-anr ngae nae, aryaq heu yaq-anr mirnae maqngeur nar 100 daef-ir paq-a lawr. Ngar ghaq oeq ghaq jawr ma. Ngaq aqli aqnyir nyir saq ghaq nar nyiq tser ghaq khof khawr lar ma. Aerkhawf cawq tiq ghaq maqbaw-a. Khoermirnae nae-eu maqbae-a. Aqjeq mirnae maqbae nga laer nar, aqkhoer deuq maqsiq-eu maqbaw mirnae lawr. Ngaq ghaq oeq ghaq jawr ma. Aqnyir nyir saq ghaq nar nyiq tser ghaq khof khawr lar ma lawr. Awq, sanqbof jawr jir-awr, guiqlanq maqhuiq-aer nar, jir huiq-eu nar maqhuiq laer aer nya mae-a lawr. Nymr nan nan-awr tiq tser tiq bae aqyawf pyeuf ya yur laer nymr taq gar, maqpar ya yur yaf lawr, nargawr maqdov lar-eu. Arsaq saq ghaq ma lawr. Ngaq yaq nar, oeq ghaq jawrluf, arpoeq nar jawrtuq jir maeq-aer lawr. Aer-awq, yawqghaq na lawr. Khoermirnae nae, Miqyaer guiqlanq-anr ghawqjawr tsoeq ma laer, aqma aqda-euq guiqlanq hawq ngeur, Miqyaer guiqlanq hawq ngeur nga laer, khoermirnae laqkhaq caer nya lawr. Gar aqyuif aqnyir deuq yawqghaq na-eu gar yurkeuv naeqlaf-eu lawr. Guiqlanq huiqma de. Aqjeq mirnae laer nar, ngaq-euq ghae-anr hawsar-eu maqkeuv-euq khawf ni-euq gar bidzae ya-awr lawr, yawqghaq na lawr. Ngamaf puqzaq-anr deuq mr deuq maerbar deuq mr deuq yawqghaq na guiqlanq huiq mir-a laer aerkhof ni-eu mr mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq paeq yawbui dui laf nar khof na ngaq na khof na dui lar-eu mae lawr. Aqjeq-anr mr deuq khawf mr dae laf. Aqjeq jir khawf jir dae laf-euq mir-a, yawqha yar-awq muiq-a ir laer. Aqgar taef-aer jawrjawr jawr nae aqjeq dzaqpaq nga laer noeq ler deuq jir noeq ler mae lawr. Aerkhawf ni, iqnan maqmr ngaq laer yawqnan yawq mr dae nya mae laer. Khoermirnae lavshar nar, yawqghaq na jawrnaeq laf-euq mir-a, guiqlanq huiqma lawr. Aqyuif aqnyir gar yurkeuv-eu deuq, dawqpae garmanr nae oe-eu deuq, aryaq suqsur lar deuq, aqduimaf khoermir nar gurjav jav khawf ni maqguv ni narkeuv naeq-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr. Arlawq ngar nar, ngaq tiq ghaq le ngaq-anr dov maqjir, yaciv nav ngaeq jav paq lawr. Aqmyan taeq ma, yawqghaq nar-awq, laftsaq maqtsaq keuv nga laer laftsaq tsaq keuv gar dur ma de. Nymr maqkuir khawf ni hawq tiqkawv lof dzaq-anr nae, nymr-eu guiqlanq shar nga nae hawq tiqkawv lof dzaq-anr nae, ngaq da duq ngaq ma duqpanq-ir nae mirtsaq tiqkawv lof-aer ghawq ma-a lawr. Awr lawq, guiqlanq huiqma-a lawr. Mya taeq ma lawr, guiqlanq ma. Ngar ma nar, ngar Armaf bi ghae laer-euq, nawmaf yawqghaq nav-euq ghaq tiqnaeq lar-euq lawr. Caer mir-a, lafkhoer nuinoeq shaq-aer yaq-anr par tiqnaeq lar khawf laqkhaq caer mir-a de. Yawqghaq nav khoertav, yawqghaq nav khoertav dawqcawq puq ma lawq. Iqnan saqlaq saqma deuq maqaer, aqyuif aqnyir pu cawq dae cawq deuq maqaer, yawqghaq nav-euq gar khar larkeuv taq khar aer gaq lof larkeuv lof-aer, ngaq ha dui khanr shir lo maqtser ngaq ma khawf shir. Aqda Miqyaer khawf ni shir taef-a lawr, aqyawf tiq ghaq-eu zaq ma laer aer lof-aer, Aqda Miqyaer tiq ghaq-eu zaq pyeuf-awr, iqnan hawr ngaq nuima lafkhoer siqnya lar nya lawr, Yeqsur lof-eu 2 khof maqbyan lar-eu tser cuiv jav siq lawr. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, Aqda Miqyaer nae yawshawr shaqlar yawqghaq nav khoertav lavciv-awr nae, ngaq ha ghawqshaq shaq ngae tiqjawr yawqghaq nav ghaq cawq tiqnaeq lar nga laer, maqsiq maqmawr gar jawr deuq maqaer, ngar aqyawf kuiqma tiq ghaq keuq taq-eu, 18 khof nae danqdzaq lar, 18 khof nae danqdzaq lar, aqyawf nae jawrlar-euq 31 bof ghawrlar nga lawq. Ngaq jawrlar nar aqyawf ha-anr mr lawr tiq tawq-awr nae, gar mr-eu jeq, lawr-eu jeq maqaer, yawqjeq nar ngaq-anr laqkhaq taq-awr nae, yawqjeq maqmr laf-a lawq, ngaq-anr tae taq-awr nae ngar-eu ca nar, aqkar dawqdaq daq-eu beu jav mae lawr. Aqcawq aqnyir ngaeq-aer nyir daq, puqjir ngaeq-aer jir-a laer mae-awq. Puqjir kharjir-eu arpar taq maeq-awr nae parbi shaq taq mae lawr. Nar iqnan aqyawf shir ler nae khawf ni, tawr ni ngar nar aqyawf nae jawr nae hawq-eu naeq-aer sharnaeq-awr nae, bidzaq taef-a lawq. Pyurshuir shuir nar lar gawrlar gar yurdov maqaer, yawqghaq nav-euq aqjeq janr maqaer, ngaq-anr bae-aq cu-eu hawr-eu jir cuiv lar taef-a lawq. Yawqjeq nav yawmaf bawqdov dov nae ardov deuq yawqha nav ghae jir ngaeq-aer jir mae lawq. Heugar iqnan ngar janr-eu jeq maqaer, aqyawf shirpuq-anr hawr kha janr-eu jeq maqaer, ardov deuq nae janr jir mae, ngar shaq-eu laer aqyawf siqnya mae-a laer, ngaq-anr nuinoeq taq shaq-aer mae lawr. Aerkhawf ni ngar jir nuinoeq shaq mir-a shaq-awq ni, yawqha yawshaq shaq-eu guiqlanq tiq ghaq maqdur mir-aer, ardov deuq lof maqmir nya laer ngaq ma khawf aqyawf shirkhav ler nae-aq, aqdui ha zaq aqnyir pov-eu heughaq, ardov deuq lof zaq aqyuif-eu deuq lof maqmr-anr nya laer, nuinoeq shaq-eu tir baw taef-a lawq. Aerkhawf ni aer nar maqaer-a lawq. Aqma-eu ngaq ha ma nyiq ghaq jawr-eu heu nyiq ghaq lof, aqyawfmaf zaq lof dur ni ngaq-anr cuf dav naeqlaf mae lawq. Ngar nmr coeq aqnmr lof dur nae aqma tiq ghaq nae jawr nae, aqda tiq ghaq nae jawr yawqha paw aqma nar maqjawr-a. Heulof shaqshaq-aer uiqlar nae, heulof mircoeq nmr kav pov kav dae kar dae shaq gar aqyawf paq nae ghof-eu nae, kurlaf-anr nae cuf gu naeqlaf nya-a lawq. Heulof ni mr dzaq khawf dawr nya khawf ni aqcawq-anr ghawqjir lafkhoer lar mr dzaq nya ma laer aqma-eu ghaq ghofler khawf ni, ngar nuishawr paeq ba keuvni, ngaq-anr dawq-awr nae Aqda Miqyaer mirkhanq-anr jawr nae luf taq jav laer ngamaf jawr, ngamaf yawqjawr gar lar nae, aqkar ba shirkhav nae keuvni aqyawf-euq jawrduq jawrgar, Aqda Miqyaer nae jawrduq jawrgar lavsav taq gar, aqyawf nae aqtanq dzoerler taef-a laer nuima noeqshar ma-a lawq. Ngar nar aqcawq lof dawqjav jir mqjav nya tawr-awq ni, aqma shir-euq tiqpov taef mir-aer heupov jir mawr nar jir nga laer, dawq ngaeq ngaeq mawf khof ngaeq-a ngaeq-a laer, aqma garkawv nae ngaeq laer-a laer, heulof-aer naeq-a. Yawqghaq nar-or, heugar ghaq yawkeuv deuq dawqtawvluf-anr tav, Miqyaer bosav taef-a lawq. Maqnga mr laf ngaeq ngaeq nya. Aqma guiqlanq maqgui jir coer nya, aqma-euq nuigaq heu, aqma guiqlanq jaceuq, yawqha aqma, aqli aqbur-eu, aqma guiqlanq bae taqngae. Maqshir paq laer dur-euq, yawqha yaq tsawq yawq-a tsaqlar nar shir lawr nga yaq jawr. Aqtsu deuq bidaef mawf nya maqdaef nya lawr nga. Aqyawf nar, maqluv nyani dovlof pyeuf-ir-euq smrkhof dzaeq-ir mae lawq. Yawqghaq nav siqnya mae. Maqngeur nar aqnymr aqyawf maqluv nyani dovlof pyeuf-ir-a mae. Teu maqngeur nar arhu arnav nar-eu bawr nae lavsav-euq ir maqjav-a lawq, maqma-eu ghaq-aq. Nar aqnymr aqyawf teugar maqbi nya-ir nae, ngaq-euq aqmuiq hawr ngaq-euq aqnyir heudeuq-anr ghae maqngeur-a. Tiq ghaq-ir maqbi dar yar. Aqyawfnyaf maqghae nya tiqdui uqduq le nae tserbawr tiqpov hawlar taef ma lawq. Aerkhawf ni, ngamaf lavsav ler nar, aqyawf maqluv maqlar nya-awq ni, ngaq-anr lavsav lar-euq, ngaq-anr ngaeqghae lar-euq, guiqlanq bi huiqma tsawr laer aqlar maqsawq lar tiqjawr maqmawf ya lawq. Aqyawf nae aerluf maqtser ngamaf guiqlanq bi ler taef-a laer bi taq ma lawq. Yaqnyir yawqha nav-awq. Ngamaf nuimuiq muiq nae-aq yawqha jir yawqha keuvle nar, maqnaeq nya nuir tiqnan ghofler lawq-awr nga laer iqnan noeqshaq lar nya-aq yaqnyir deuq-or. Ngaqma maernmr shaqgar, shaqshaq nae yawqghaq navluf guiqlanq ya dmq-eu laer, ngaq-awq. Ngaq mawrdov nar ngar nar ngaqma, ngaq da baw gar nae, smrghaq tiq ghaq le-awq. Ngar nar, maqnyir nar maqnyir ghaq zaq le. Aerkhawf ni, ngaq da nae miqzaq smrghaq sheuq-eu maqhuiq maqnyir laer maqbaw-aq, smrghaq lof tiqkawv lof cu nae daef mirnae, aerlawq. Iqnan ngar yawdaef daefle-euq siqkhof kawv-ar nar ngaqma maqmawr ghaq. Heughaq nar, ngaq baw aqma-eu maqter, ngar juq laf-eu tiq ghaq ma laer. Aerkhawf, maqbi dzaq maqbi danr nya, aerlawq, ngar khawf yawshaq shaq-awq ngeur. Nymr-aq yaq huiqlar nar, arciv civ yawsar sar laer tsawrhaq pyeuflar-eu, ngaqma bar nae pyeuflar ma, noeq ma aerlawq. Aernae ngar ngaqma lof-aer, ngaq da daef keuv nya lawnmr, ngaq da jir, nae kharshir lawr taef laer noeq mir-a. Ngaq mawrdov yawdaef daef-aer nae tsawrdaef daef-eu ghaq, ngaq da jir coer-a laer, nawmaf aer daef ma lawq. Iqbax pyeuf khawf ngeur ma. Ngaqma ma, ngaq bar daef nae maqjir dov-eu jir-euq pov taq-a mae. Aerkhawf ngar ardzaeq mirnae, iqnan ngaq da ngar tiqpov aernaeq-awr, aqli-or laer, nawr-aq, aqyawf-anr dur-eu nga laer. Aerkhawf ni, yawdaef daef-eu, aqyawf khardaef jeq-aer daef nae, aqyawf-anr maqdaef dur nya-ar le-or laer aer-eu mae-awq. Aqyawf nae nawr-aq laf, aqyawf aqlaf tmq-a laer, aqyawf aqlaf nawq-anr maqbi tmq naeq-a laer, aqyawf mr nya jeq maqmr nya nga laer aer-eu mae laer nga. Ngaq zaq huiqlar nae, iqnan lawrgar lawqliq ghawq-anr laer can, ngaq da mawr-eu nawr ngaq da nawr kharshir-awr ghaq laer pyeuf-ir-aq. Aerkhawf ni yawdaef daef-aer nae, ngaq da dur ghaq nar nga le, tsawrdaef daef mirnae, ngaq da maqnyir sheuq nga laer, maqnyir sheuq ghaq ma nga lawr. Ngar jir zaq smr ghaq, smr tiq ghaq pov nae smr ghaq jawr le. Ngar nyiq ghaq sheuq taq-aer nae tiq ghaq tiq ma-awr nae, smr ghaq pov taq-aer lawr. Tiq ma-awr nae aqli tiq li, aqbur, tiq ma-awr nae nyiq bur jawr le. Aerkhawf ni ngar siq yawshaq shaq nga laer-aq, zaqdeuq ghaqmawr mawr mawr-aer, zaqdeuq aqcawq-anr ghoe ghoe-aer, taqpar ghoe ghoe-aer, terdov dov dov-aer, bi dawr nae bi ya dawr jawr jir, ghawqmya aqdawr maqnga laf jawr lawr. Aerkhawf ni aqyawf-anr ngar safghawr dawq nya-anr nae ngaq da maqjawr-euq mirnae, ngar jir nuima-aer maqmuiq nya lawr. Maqmuiq hawq maqghae nya beu lawr, shir-eu mir mawf daef nya mir-aer, aqma aqda aerdawr-eu maqnarhaq, noeqdov-aer nae-aq, aqma aqda shir dawr, aqma aqda baw-awr nae nymr dawr-eu deuq, ngaq lof taq ghae laer, lavsav nya deuq-awq, lavsav-awq laer aermawf mir-a lawr. Aqma nae kur nae maqdaef lar laer, aqda laer kur mawf nae maqgha jawr-a laer, ngaq lof-aer, ngar shaq lof tiqnan laer aqda baw-awr aqma baw-awr deuq nar, aqma aer gar jir jir narhaq, aqda aer gar jir narhaq-awq laer, yawqghaq navluf lof-aer mawf-eu maqya. Ngaq-anr mawrdov yawqghaq na siqnya mae-awq. Ngar jir baq martsaf ciq-aer nae shaf-aer nae maqnawr nar, yawuv dur-eu ma. Aerkhawf ni ngar, ngaq tser khawf-ir nae tiqnan, ngaq oeq paq ma jawr nae, aqpoeq-or laer aerlar nga lawr. Ngar hu jir baq dawr-eu jir nymr uiq nya maqmawr-awq. Martaev ka gar siqkhof maqsiq nya nawq-a laer, maqsiq nya nga laer, ngar heulof noeqdov-aer nya. Teumirnae, ngaq mawrdov heu nar, ngar heulof daef nar, ngaq oeq paq-anr maqaer maeq nya nawq-a laer noeq mirnae, ngar ngaq tser khawf-ir nar, tiqnan yawkhawf ngaq keuv smq keuv dawr-eu tsawrhaq tiqpov laer biqdzae-awr nae, ngar yawdaef daef-eu nae, maeqtsoeq maqdawr daefle-eu aqjeq mirnae shaq nya laer, ngaq heu maqdzaq ni, yawkhawf heu maqdawr jir baq maqdawr nar, ngaq zaq heu kaqmur shar nae, shardzaq-aer nae ngeur baq naeq nya nga laer noeq-aer nya nga lawr. Teumirnae ngar, nymr khof tser byanlar-euq ghawqmya khof maqngeur nga siq, tsawrhaq pyeuflar-euq lawr. 9 khof 10 khof dzaeq-aer daef nga siq. Aerlof-aer iqnan ngaqma, ngar heu tsawrhaq mawrdov muiq-ar mirnae, aqyawf-anr maqbi dzaq nya hawq ni, aqyawf khaer-ir neur khanr shir nae, ngaqli-ir aqcawq dur nga laer, aqcawq-anr nawq-anr dur nga laer noeq-aer shir ler maeq laer ngar khawf nuima gui mir-a laer, ngar yawzaq zaq-ar nae ngar ciq huiq-a lawr ngar maqbi dzaq nya hawq, aqyawf hawq nya, ngar beubar maqtaq ya laer noeq ma-ar lawq. Ghawqmya par ja aryamq maqjav nga lawq. Ngaq yawdaef daef yawdoer doer-eu maqdaef yir coer-a. Aerkhawf nya, ngaq lof dur laer maqnga lawr. Aryamq jav nae yawqghaq navluf, tsawrhaq deuq-aq yawdoer maqur nar yawmuiq maqdawr lar. Yawdoer ur haw lof-aer, yishawr paeq yawqha-anr bi dzawgeuf jir ghawqmya jeq jav-ar taef-a lawq. Aerkhawf nya, yawmuiq jeq yawdoer ur deuq-aq, taqhaw naeq-a lawq. Kar nar yawdaef daef daef deuq-aq jawr ghae nga laer, yawqha mawf mir-a lawq. Yawqha nav Aqda, aqda zaq mir-aer, aqda doer nar zaqjir doer kali nga. Aqcawq maeq-a, ngaq dur mae. Ngaq zaqjir lawr. Tsawrcawq tsawrcawq mae. Yadaq-awr maqngeur. Aer-awq ni tiqnan siqnya dov lar noeq ma. Ngaq lawr tiqnan siqnya dov mae. Aer-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiqma-awr lawq. Ghawqmyanr ja-awq, aryamq ja mir-aer. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf gar oekeuv-awr nae, ngaq paeq aqjox mir, ngaq paeq aqnoeq shaq-aer gar caw shaq le-eu yawqghaq navluf khoertav guiqlanq huiq-awr nae ngaq paeq aqguiq maqbi nya khawf, Miqyaer yawqghaq navluf maqbi-aer nae oekeuv nya lof-aer, yawqghaq navluf irkeuv larkeuv nyani yawqkeuv yawq-a, yawmuiq yawdzer ghofkeuv nyani, yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq bifluf-or, yawqghaq navluf ma. Yawqghaq ngaeq ma de. Yawqghaq ngaeq ler ma de. Aqyawfmaf-anr bae-euq uqsar taq-a. Caer paeq naeq-a. Garkawv guiqlanq shar ghae, aqyaf tiq mawr nyiq nyiq naeq-aer sar maeq. Ngaqma-iq sar dan laer lawr-eu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, yawqghaq navluf-aer ma. Aqyawf pyaq naeq bi dov nar ngaq nar maqdov-eu jeq nar maqshir ler jir-euq. Guiqlanq huiqma aer lawq. Aqyawf pyaq naeq nya lar-euq mirnae, naeq bi dzaq-eu mirnae ma, aqyawf-aq, dov gar yamawr ma. Naeq bi khawf iqnan yawcawv maqngeur-a. Aer lawq, Miqyaer-euq tsawrhaq lafkhoer bijir mae, aqdui nae khar mr khar shar-euq, naeq bi tiq mq khar dov-euq dawq khar naeq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, yawdoer jeq mr-eu dawqtawvluf, saqkhof saqnya-anr aqshoe saqlaq tiq mr naeq gar lekeuv nae, saqkhof jir mae aer lawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-aer ma. Nymq mr aryamq nar-aq, nargawr jav-eu aryamq mirnae, aer lawq, yaqzanr-eu teu maqtsaq-a lof-aer nae tsaq mae. Aerkhawf yawqghaq navluf heugar jeq-a ma-aer tiqnan nar maqjav-eu mirnae, zanr nar laer-aq, khaqduq ni zanr zanr jawr mir-aer aer lawq, guiqlanq ma de. Hawq-eu mirtaf nya mir-a, lof bae bar ir nar mr gawq tiq gawq kaq-awr ni maqbi mir-a. Aer lawq, yaqtir ghaq laer-eu mawrni kaq kaq-awr ni nar, khawf nymr aqdawr taf nya-eu aer lawq. Nuima keuv-awr nae oe naeq lar naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma aer lawq. Mirnae aqyawf pyaq-euq gharduq nar, aer ma, yaeq-eu jeq 58 ghaq jawr nga, nymq mr khof tser nae aer lawq. Aqshoe pucoq aer lof-aer, arbof jawr-eu aerzaq mir maqngeur lawnmr, arhu balof-eu lawnmr 100 ghaq dzaeq-ir lawq-anr nga. Cawq maqsar bawni ghawqmya ghaq jawr-eu mirnae, heugar jeq nanq-anr civ gar-eu deuq ghawqmyani jawr nga aer lawq. Teumirnae heu tiq ghaq-eu, ov nae-euq 100 ghaq dzaeqni jawr nga, tsawrhaq ghawqmyani. Ngar smr ghaq ma mawr-eu 100 ghaq dzaeqni jawr, 70 ghaq jawr-eu nyiq ghaq laer mawr-euq aer lawq, nyiq yawq lawr. Heu nar, aqpiq aqbawr deuq-eu yawmuiq laer mawrlar nya. Aer lawq, yawqha bym-eu jeq yawqha jav-eu mirnae ngaq lof maqbym-a laer dov maqngeur lawr. Nymq mr zaq bym tiqjeq ma-aq, arhu-euq tsawrmawq bym tiqjeq laer ghae mirnae, yawdaef daef-eu yawbym bym-eu teu bawqdov tov-eu maqdur ler-a. Mirnae aqyawfmaf-euq aqma aqda khawf, laeq-eu jeq jav nga laer-aq, bym-eu jeq jav-euq mirnae, iqnan yaqmiq yaqyo deuq sheuq-awr nae heugar taq-aer meuq-aer jawrdov le-awr, heu navni perlar-awr nae, iqnan yaqyo kuiqma coeq-awr nae heu navni bidzawr yaf-euq, naq tser yaeq ghaq byanlar-euq, aqyawf aqda-euq ghov nae aer lawq, aqshoe aqnyir tuq aer mir-a lawr, aqda-anr dur mae de nawr-aq laer aernaeq lar jeq, aqyawf aqda smr ghaq sheuq-eu mir-a nyiq ghaq sheuq keuvle laer aer mir-a lawr. Teu laeq-eu maqngeur yar, arhu aerzamq nar aerzamq aer lawq, khoeryamq khoeryamq tsaq-eu mir-aer, aerkhawf nymq mr aerzamq nar sheuqnya mae lor laer nar, sheuqnya taef-a sheuqmawf nar, aerkhawf iqnan paw-eu maqmuiq-eu mirnae maqsheuq-a tsaq taef-a lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae iqnan aerdawq yawdui narhaq-a laer aernaeq mawfnya yawqghaq navluf-anr, iqnan sartav-eu kaq laftav paw Kali-aq guiqtaq-eu nyanrlar mae. Aqyawfmaf laftav paw le-awr guiqlanq sharler, aqcawq maqnaeq tiqpov ir ur haw yawqpuq yawq-awr ir nae guiqlanq sharler ir nar, yaqkhaer tor tor jawr-euq jeq gardzer baw. Dawq teu-aq, kharngeur jeq ngaeq ngaeq-aer ngaeqnya nya-aq, yar mr garkawv ja, mr-eu jeq ja, yawqha garkawv ja, miqsawr yaq garkawv ja, saqlaq guiqdaq-anr nae aqjeq ja-eu nga laer, aqcawq ghawqmaeq-anr nae keuv laer, jeq maeq nar ngaq-anr mae tiq ghaq lawr lawq. Teudeuq daeq-eu lawr yawqghaq navluf-aer ma. Aerkhawf guiqlanq huiq taef-a, nawq nae mawr-eu jeq nawr ja-eu teu tsaq mae. Yawqha mawr-eu jeq-anr yawqha ghovshaw-eu jeq-anr yawqha jawr-eu teu tsaq mae. Aqyawfmaf nar-aq cardawq sharle khawf, maqnar aqnar-a jeq, aqjeq mr-eu khawf lawr-eu gar jawr-eu deuq, pawqlawq biqdzae ngae nan ngae, maqbi mawrni ngoer-euq laer-aq landaeq ma laer janaeq laf-a. Pawqlawq-anr ghawqshaq gaq-eu lor-eq. Aqyawfmaf zanr mr jir-awr nae, pawqlawq par biqdzae ma laer aernae biqdzae ngae khawf ghawqshaq gaq-eu beu. Teumirnae, maeqhu paw-eu jeq-anr aqdui maqmawr keuv-eu jeq-aq, yawlaeq laer dur nya-eu jeq khawf, arhu arbof jawr-ir nar, aqpir yaq maqbi dzaqlar-eu jeq paqlav teu sheuqsheuq-aer laer, taqpar jawr-ir laer-eu mirnae, jeq nawq-anr tiqgar par gaq-a lawq. Yawmaeq ghae teulof dur maq nar, teumirnae khoerbae baqnae keuv paq law ngaq-anr ngaq da jawr ngae nae, arnav laqkhaq caer maqsiq laer lawr, ghawqmya ghaq Aerlar taq teumirnae aqyawfmaf sarkir kaq duidui mae. Khoermirnae guiqpaq lawr ngar heudeuq maeq-eu deuq laftav kaq maeq-eu deuq mr lawq hawr nya tiqpov maqmr nya nya le-awr buqsaer heudawq aqyawfmaf noeqpan lar-awr nae, teumirnae nuima shawrjaev ni ghae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae jawr ngae, byacaevni ghae nya jeq yawzanr nae maqjav ni, uqdzaq lar gar yawfmaf gu, aqgar ir ghae khawf yawzanr tiqjeq maqjav ni, yawbya bya-awr nae, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer jav law hawr nga laer, iqnan maernmr heulof-aer guiqlar nya law hawr nga laer, ngaq-euq maernmr pyeuf jir ma de laer aermawf-euq mae. Aqshoe ngaeq-eu lawr-eq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq nar tiqma tiqda-euq zaq taef ma laer, nawmaf yawqghaq navlar nae jaceuq jaceuq-aer jawr-eu mirnae, guv-eu nuima maqanr tiqjeq maqanr, laqkhaq caer-eu nuima taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr teu hawtsov taq-awr nae, nymq-mr kaq nar gharjae, aerlawq. Aqshoe saqlaq tuq-aer nar, tiqghaq tiqghaq bishir bishir Miqyaer dawq maeq-eu laer-eu deuq, dawrmaqngeur bae yawr-eu laer aernaeq laer aer-eu nga, aernaeq-a laf-eu nar, khoer iqnan khof nan jawrlaf-euq deuq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu laer-aq, tiqbyan ni gaq anr-euq mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrgar durnya laer ghawqmya ghaq aer-a. Teumirnae iqnan bishir mawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf maqghae nya-aer ghofler ngae, Miqyaer-euq dawq-eu gar tiqdeuq-anr dawq anr-eu gharduq-aq, heughaq gharduq-anr nar aqjox janr-eu gharduq-aq, Miqyaer nae laeqhmq jir taq-euq mirnae, aqyawf jan-eu lafkhoer nae jav jir shawq-euq mir-a. Aerlawq, Miqyaer mirkhanq-eu gharduq aqyawf jan-eu lafkhoer nae jav pyur maqloq-a. Yawshaq shaq-eu ghawq jan nya-eu mir-a. Pyur loq law nar aqduimaf-euq sanqpaq deuq gar shir yaf-euq tser ghaq deuq ghaq, ghoeq ghaq deuq ghaq, maqbi shir mawf-a deuq ghaq, zeur dzae nya mae, aqjeq janr nya mae. Aerkhawf maqzeur nya-eu mir-a. Maqle maqghae nya-eu aqshoe car dzeur-eu cardawq kawv byanr lof-aer yawqghaq nan yale-eu yacan-eu garma pyeuf-eu mirnae, iqnan yale-euq mae. Teulof durni aqduimaf-euq daefzir zale ngae nan jawrduq povmawr taq-awq laer aqshoe saqlaq maeq dzeur maeq aqduimaf-anr. Teumirnae aqduimaf heu maq-anr bae yamawr ngae, heugar jawrluf-eu sartav aqkaq deuq-anr jaceuq ma aerlawq. Nuima keuv-awr nae guiqlanq sharlar-eu ngar ghaq tiqpov nav bif ngae, naqli 1 cawrmur guiq bif-ir. Nymr duidui-euq mae le ngaq nae ja-euq. Haer ghaq marlaq-aer nar ja-awq laer par ja nya-a. Ngaq-aer jir teujeq-aer pyeuf-ir nae lawr-eq. Naqli 1 mur ngeur nar hawq maqja nga. Nar yawqnymr narluf, yawqjawr narluf nyiq khof byan-ar nga. Hawq dzaqluf-eu sharnoeq sher aqgeu pu javle. Geupu lof-aer guiqlanq kharshar nae yawqnymr narluf hawq pyawr lif-ir nae dzaq-eu. Aqyawfmaf smrmuiq muiqdui dui-a. Miqyaer paw smrmuiq muiqdui dui-a. Pyurshuir paw nar shaq mae aqshoe-aer lof-aer, haeqlawr shaq nga-iq nuideuq lor maqjawr muiq-a lawq. Aerkhawf shaq khawf aqyawf gharjaeq aqma nyiq ghaq par cu-awr ngar ghawqmya pov sharnoeq-awr le. Tiqjeq iqdaeq caev maqdov aqjox jawr nya laer-eu laer aqma nyiq ghaq-iq maqmr dzaq nya gar laer yawr sharnoeq le nga. Heu murcoeq aqnmr mirnae shaqbymr laf-awr nae garlar nae bymr lar le laer noeq-eu teu-aer lawq. Mirnae aqyawf nuima keuv-awr nae arbof ghae maqsiq nya gar cardawq daqmuiq-eu yawqjawr narluf mae nar, yaqkeuv naq nuima anr-a. Mirnae Miqyaer lafkhoer siqnya lar-awr nae laejae yaf-euq teu, iqnan aqpiq keuvni yamawr-euq mirnae, aqshoe aqyawf pur-aer aer mir-a lawq. Nuikhanr shir ma laer lawr, aqbur ghaq khawf aqma ghae Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae hageuf-awr nae yamawr yaf-awr nae iqnan aqyawf safcaev-euq mirnae Miqyaer mirkhanq-anr yajawr taef-a laer noeqtmq ma laer lawr. Aqduimaf yawqghaq navluf mirkhanq-anr yajawr taef-eu mirnae, yawqghaq navluf larlar ghaq biflar-awr arhu nar heulof maqngeur nar laer aer-eu khoerlawq. Uvlar paq-aer taef-aer ghae tsawrshir bae duq-anr nae uqcif uqshir miqdaq mqbof keuq-awr yaduq-ir-eu aerlawq. Uvlar-eu jeq laer janr aqcawq par ir nar taq khoeq haw jeq nar par khoeq haw mawf-aer nar khoer ngar ghae yawnyir-a ngar khoeq haw ma. Aerlawq lar pyeuf-ir nae aqjox janr-a laer maqbi khoeq haw naeqlaf. Kharbuv-eu jeq taef-aer ngaeqngaeq-aer lawq lar ngaq. Nymq-aq nawr taef-aer tiqjeq maqpi nya dzeur ni, nawr nya-eu jeq khoer-aq nya, khoer-aq nya, khoer-aq bi jawr-ar. Tiqkawv lof-aer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer, mqtav ghaqkhaer lof-aer aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq car gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mirnae, iqnan byacaevni pyeuflar-awr yawqghaq navluf laqkhaq caer gar yamawr mirnae, oerkhof-eu aqyuif aqnyir aqma aqda cawq deuq aqyawf pyeuf nae kurlaf-eu deuq mae-aer ma. Iqnan ghaq bifnaeq lar-euq yawqghaq navluf-anr aerlawq guiqlanq huiq taef-a. Heu ghae nawmaf nae mr-euq jeq oe-eu jeq dawqtawvluf yawshaef pyeuf mae. Aerlawq aqyawf pyaq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr aqyawf pyaq ghae tiqtiv aqduimaf nae ghaq bif-eu lof-aer tiqtiv aqcawq-anr gaq khawr bif-awr nae, mr gaq sar gaq khoer-aq aqduimaf kharjawr gar yawshaef pyeuf-awr aqduimaf khar ir kharlar gar shaqdeuq tiqkawv lof-aer daef-eu yawmuiq-a laer aernaeq mawf-eu nar lawq. Aqdui aqdui gaq deur-eu lof-aer nyiq siq bala nyiq tser siq nan maqngeur nar, 2 khof maqbyan lar siq-aer lawq. Nar nymq-mr keuvni uqduq tanqnymr jav mae lor nar, uqduq tanqnymr maqjav. Aerlawq, ghoe mae ghaq uqduq tanqnymr maqtsov naeq lar nga laer noeq mae. Yawmuiq yamawf nar yadawq-a teu-aer lawq. Nuima paerlar paq-aer jav gar nae maqpaer ni dzerlov ni yadawq-a teu-aer-iq teumirnae, khoerghae aqyawfmaf nuima maqpaer-a. Nuima dzerlov ni taq-awr nae yawmuiq jeq keuv-eu gar noeqtmq taq-euq mirnae, teumirnae tiqnan-aq, zama laer noeqtmq taq-euq mae. Mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq za ngae dov taef mae, aqyuif aqnyir deuq-or, zale khoer yadawq-a. Nawq nae noeq-eu lof buqbuq paqpar maqya lar. Arnyaf pyur khof dov laf-ir dawq arnan maqtsaq nar maqkhof nya nya-ar lawq. Taqnar ka ur-aer, noeq-eu lof-aer geufgeuf-awr maqkhof dov nya-ar siq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir Miqyaer-euq guiqlanq keuvle nga laer-aq, tiqjeq dzaq-aer tae maqnar jawrshar dov-eu guiqlanq yawmuiq-aq, pyurshuir naq maqtser teumirnae jawrshar dov jeq bifnaeq-awr nae yawqghaq navluf yar-ir taef-a paqdawr heu ghae-anr mae. Mirnae heudeuq siqnya lar-awr, heudeuq mrnya lar-awr, cantae nya lar-awr, laqkhaq caer caer, uqcif yawqmir navluf cardawq car saqlaq arcaq gar lar taq-awr nae lawq. Aqyawf heugar bijawr lar-eu laer laeqhmq taq le. Aerkhawf, kuqbiq par jav mirnae aqcaf jir maqlar nya mirnae, aqyawf-anr jir, saqma cir mar de laer maqtaef tavlar-aq siq de. Aerkhawf, aqyawf-euq heugar mrnya ni gharduq nar, aqyawf-anr cafgaq jawrgaq jir-awr, aqyawf-euq pawqghaq ghae smq dzeur jir ma. Heu ghae jawrgaq naeq ma lawq. Maeqhu paw le nar, khar ghae nya lof-aer maqbyan nymr jawrluf-eu aqyawf jir ni, jawr jawr-awr bimr dav gharduq aqyawf uqtov nya mae lor laer nar, 2 khof byanlar keuv-aer mae aqyawf jir ni, ngaq nae sheuq-eu larluf-eu, aerlawq, heugar sheuq sheuq-eu bimr jawrluf-eu lawr, armir-aer khoer paw jawr-eu paw mr, khoer paw jawr-eu paw mr, nyiq paw jawrluf aqyawf, nyiq paw jawrluf tiqpaw mr mirnae smq pyawq larluf-a. Teumirnae, awrlawr lof-aer heugar jawr-eu deuq ghae, ghaq bibif-aer aqyawf-anr keuvni sheuq tae gar noeqtmq ma-ar lawq. Aqnyir saqlaq maqyawf navluf-anr lawr, aqyawf jir ni maeqhu paw nar, khar ghae nya lof-aer laejae gar, nyiq khanqshir ma de, nar yawf jir ni uqtov nya mae-ar lawq. Puyaq ghae uqtov nya mae. Ghawqmyaq dzerdzaq-ar lawq. Nar, heumya heu maqkeuv lar gar, saqlaq jawr-eu nymr aqsur ghaq nae bif ghaq pyur laer nar, aqyawfmaf nae yurdov-euq mae de. Heugar nae dovlar-euq pyur, aerlawq, gardzer baw nae ghae, arciv ghaq nav, jeqcawq maqcawq deuq ghae bifnaeq-eu jav mae. Aerlawq, heugar nymr ngaeqluf-eu lafkhoer jav larpor mq, larpor khoer mq-aer aqcawq nae damq laf lawrpuq jawrluf, tiqghaq nae damq naeqlaf de. Laqkhaq caer tavni nawmaf Kalizaq geuflar-euq yawdui muiqnya laer khoermir aqdzaq tiqjeq nyiq jeq damq naeqlaf-euq mae-ar lawq. Laqkhaq caer lafkhoer nae aqyawfmaf jir ni, laqkhaq caer-eu tiqjawr yawoer maqoer ni, yawshuif bipyeuf ler laer ngaeqluf le nga. Nawmaf yawqjawr navluf 20 khof, 30 khof, 50 khof, 100 khof byanlar khawf yawshuif geuf de laer naeq taq le. Euq laer aer dzeur mae. Teumirnae yawshuif gha de yawqjawr nar, yawoer maqbi oerlar-euq bu-aq, nuideuq-aq yawoer jav-a siq. Mirnae heughaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf lawr, aqyawfmaf yaq ghae aqshoe-aer lof-aer, pyav tiv jawr jir-euq jawrganq-a, kuv geuf-eu jawrganq-a, ghawqmya jeq mr-eu jawrganq-a, zaq heu bawq-anr ghoe-eu bimr-a yawqjeq navluf lawr-iq. Mirnae uqlar nar, aqjeq mr baq nga laer zaq heu bawq-anr khaer naeq-aer nae, ngamaf nar laer navmaqtaef-a ngaq mr dov nar, maeqhu paw maqbyan, jeq maqbyan aerkhawf, Yeqsur garkawv jagaq-ir-awq laer aer mirnae, irkov-awr nae jagaq-ir mae pyeuflar nar, khoerghaq-anr kur bi maeq, khoerghaq kur bi maeq, khoerghaq kur bi maeq, ngar kov janr taef-a. Khoerghaq ngaq-euq yawlaf ghae nawmaf-anr jagaq naeq ma. Ngaq-euq daqjeq naeq ma nar nawmaf nae ghaq-anr taeqtsoeq-aer ni puq jaq-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae aqyawf pyaeq-eu gharduq ghae, heulof lafkhoer janr nar, nyiq khanqshir taef-a. Aerlawq, yawqghaq navluf-eu tiq-anr bae larkeuv-eu mirnae, mirnae iqnan-anr aerza myav-ir mirnae, ngar ghae heu nar lafkhoer taqmar-ar lawq, dzaeqdzaeq-aer ngaeq-eu laer ngaeq jae mirnae, iqnan buqcoe ghae nuima yawr keuv-a. Aerlawq, buqcoe larkeuv-awr nae ngaeq-eu nar, larkawv jacawq nar, aqyawf naeq-aer dawqpuq-awr aqyawf naeq-aer jaq ma. Aerlawq, nymr keuvni aqyuif aqsur geuf-awr nae, pu lafkhoer buqcoe geuf hawq-awr, heugar Miqyaer-euq gar mr-eu aqyuif aqsur geuf-awr nae, mr-eu sheuqghae paw yawqjeq navluf aqyawf uqtaf bi taf luf ma. Aerlawq, nar, heugar pu lafkhoer ghae, aqshoe yawqlar aqnyir tuq, maqnyir sheuq-a laer aer ghaq, hawpir hawpir-a aqyuif aqsur bi geuf taq ma. Tiqghaq-ar lawq, tiqghaq nar aqgar jawr ngar aqnyir tir-eu lawq, tiqghaq jir maqnyir sheuq-eu tsawrhaq mae. Maqnyir sheuq-eu geufnya nar maqshir-eu, geufnya mae. Aer-eu khoer ngae sheuq-eu taef nar, nymr maqsheuq taef-aer ghae laer, maqpar sheuq ma aer lar nar, teumirnae bi geuf taq-iq. Teughaq aqyawfnyaf nar jirbaq maqdawr-a, yarkhawf maqdawr, jeq maqjanr de, paq-aer maqdiq, jeq maqghae de. Ghawqshawr taef-a lawq, dzeurlar ngae pyeuf-eu jeq-aq Miqyaer teudeuq-anr bae uqle laer oe taq siq paq-iq shu. Yawlaeq tsawrhaq gharduq povle taq, yawmuiq deuq-eu gharduq le maqngeur-a. Teumirnae iqnan povkhof laf-euq mirnae, aqyawfmaf jir noeqpov noeqpov lar-awr nae, mr davlef-eu gar, heu hu noeqpov noeqpov le laer, yawqghaq navluf laer ma, noeqtmq ma, pov pov gharduq-aer lawq ghae nar, aqyawf pyaq-eu yawq pyeuflar garkawv taef-aer noeqpov garkawv-anr keuvni, iqnan yawqghaq navluf-eu jawrgaq maqnya. Teumirnae, noeqpov le nar, aerlawq, saqlar tsaq lawq-aer gar, yajawr lar-eu gharduq garma janr taef-a. Aerlawq, nymr keuvni nar, aqyawf jir ni arcav lar-awr nae, maqav naeq-euq mirnae, maqjawr lar. Aqma guiqlanq zawr-aer meuq, aqma guiqlanq-eu maqgui jir coer ya. Aqma-euq nuigaq heu, aqma guiqlanq jaceuq-awq. Yawqha aqma taqhuiq-awr, aqli aqbur-or, ขบวนค่ะ นี่นะคะ เคลื่อนศพ คนก็จะเยอะเหมือนกัน เคลื่อนขบวนงานศพนะคะ เคลื่อนศพไปสุสาน นี่รับหน้าที่แจก ทำไมตอนสูงจัง Lavpui, Lavpui teu, dov la. Lavpui, Lavpui teu. Aqkaq jawr-eu.